Hello, haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi, laˇ awˬ yaˇ teˇ g'aˇ le chehˇ sha chehˇ-aw laˇ le, k'awꞈ caˉ leh mvuhˇmiˬ sha taˇ htaꞈ hto maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Yaꞈ nyi awˬ ngaˬ geh awˬ July ha pa 21 nyi mvuhˇ hpeuꞈ 9 naˍ riˍ 50 miˬniꞈ gaˬ peuˬ le. Awˬ lawn peuˬ, liꞈ hpu teˇ tawn htaꞈ g'awˇ shaˍ. Tawˇ naˉ ve liꞈ ka naˉ-oˬ ve 19, ka naˉ 21. Chaw yaˇ lehˬ, kanˉ hk'a laiˉ ceuˬ dawˇ nyi leh gu taˍ puiˉ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceh tiˉ biˇ la tuˬ yoˬ. Ceˇ, ngaˬ hui chaw yaˇ-oˬ, laiˉ ceuˬ dawˇ leh hk'aˬ hk'e ma gu leh te kaꞈ ceˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceh tiˉ ngaˬ hui biˇ la g'a ve yoˬ ceˇ. Ngaˬ hui dawˇ nyi-a ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha awˬ hk'e ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ nyi chehˇ ve, ngaˬ hui ve nyi ma, co ha awˬ to le hk'aˬ hk'e te chehˇ, hk'aˬ hk'e dawˇ nyi chehˇ ve G'uiˬsha suhˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ ngaˬ hui hk'aˬ hk'e dawˇ leh te kaꞈ naˉ nyi le, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve ceh tiˉ biˇ la tuˬ ve yoˬ ceˇ. Laiˉ ceuˬ ve kanˉ hk'a gu leh aˬ htoꞈ ma te kaꞈ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh awˬ maˇ chehˇ laˇ k'o, a hk'e le hpehꞈ ve yoˬ le. Ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ va puiˉ ve chaw, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le te puiˉ ve chaw, chaw ngaˬ hui awˬ to kaꞈ hkehˇ ve naˉ nyi le. Ngaˬ hui G'uiˬsha g'aˇ va leh te ve chaw leh, awˬ hk'e g'aˇ maˇ va puiˉ leh a shu yawˇ hk'aˇ coˇ caˇ leh te ve chaw, chaw heuˬ jaˇ naˉ nyi le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve hk'e le, G'uiˬsha g'aˇ va leh te ve chaw k'o, awˬ hk'e leh uiˍ la mvuh la daꞈ la biˇ la tuˬ ve yoˬ ceˇ le. Yaꞈ puiˉ haˉ k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e mvuhˇmiˬ sha taˇ htaꞈ teˇ geh na shaˍ le. Chi teˇ hkui ngaˬ hui mvuhˇmiˬ sha taˇ g'a k'awꞈ k'oˆ k'o leh, Aˍmeˍriˆkaˍ leh Iˍraˍ bawˆ daꞈ ve, k'awꞈ taˍ bawˆ daꞈ ve awˬ hk'e 10 nyi gaˬ-oˬ mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ hk'e leh Iˍraˍ leh Aˍmeˍriˆkaˍ jehˬ daꞈ kaꞈ jehˬ daꞈ maˇ hawˍ daꞈ le. Yawˇ hui Aˍmeˍriˆkaˍ ve tawˇ hkawˇ kaꞈ Iˍraˍ maˇ na. Iˍraˍ ve naˉ nyi le, Iˍraˍ yawˇ hui chi awˬ hk'e leh nuclear laꞈ caˉ kaꞈ yawˇ hui maˇ hpehˇ k'ehˆ gaˇ le. Oˇ hk'e ve aꞈ pa taw leh awˬ hk'e chi teˇ hkui g'a hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ ve awˬ hk'aw, yaꞈ nyi July ha pa 21 nyi k'o, 10 nyi k'awꞈ gaˬ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'e, Iˍraˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve a yiˉ uiˍ ve awˬ ti teˇ hpaˍ awˬ hk'aw lo awˬ hk'e, Aˍmeˍriˆkaˍ caꞈ poˬ te leh awˬ hk'e ca bawˆ-e chehˇ ve yoˬ le. Dawˇ teˇ g'uiˬ te leh kaꞈ bawˆ chehˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ hk'e, peuˬ leh awˬ hk'e Iˍraˍ leh naˍ maˇ awˬ baˬ mvuhˇmiˬ awˬ yuˬ k'ai kuiˬ awˬ ti hkaˆ conˇ k'oˆ ve, hkaˆ k'oˆ ve awˬ ti teˇ kaˬ cawˬ ve oˇ kaˬ lo chaw, oˇ kaˬ lo oˇ ve chaw 80 paˍ sehˆ ceˇ, Iˍraˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve chi naˍ maˇ teˇ g'aˇ oˇ kaˬ lo teˇ caˉ te leh awˬ hpehˇ peuˬ ve oˇ ve chaw, Aˍmeˍriˆkaˍ bawˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e-o nuclear laꞈ caˉ te tawˆ kuiˬ ve sehˆ yoˬ naˉ nyi le. Company oˇ kaˬ lo kaꞈ awˬ ti aꞈ kaꞈ Aˍmeˍriˆkaˍ bawˆ piˇ ve yoˬ. Hk'e te leh teˇ hkui g'a kaˇ ve awˬ Iˍraˍ hpawˇ ve awˬ hoˉ lonˉ teˇ g'aˇ awˬ hpaw-e-oˬ, Iˍraˍ mvuhˇmiˬ awˬ maˇ chehˇ-oˬ k'oˆ leh oˇ hk'e kaꞈ g'a kaˇ ve yoˬ le. Hk'e te leh peuˬ leh Iˍraˍ yawˇ hui ga piˇ-a ve Houthi k'oˆ ve, Houthi k'oˆ ve laꞈ caˉ vawˆ paˍ awˬ moˍ naˉ nyi le. Yawˇ hui kaꞈ yawˇ hui teˇ moˍ, yaꞈ hk'aˇ Iˍraˍ hpu ga piˇ-a ve oˇ ve awˬ moˍ chi awˬ hk'e leh, chi Saudi k'oˆ ve, Yeˍnaˍ sha hteˇ lonˉ teˇ g'uiˬ ve naˍ maˇ taˆ k'ai kuiˬ yaꞈ k'aw hoˆ tsuhˇ piˇ ve k'oˆ leh awˬ hk'e g'a kaˇ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te leh k'o, Saudi chi Qatar teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh Aˍmeˍriˆkaˍ ve maꞈ yaˇ, Aˍmeˍriˆkaˍ maꞈ yaˇ chehˇ-a kuiˬ awˬ ti hpehꞈ ve naˉ, Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ aꞈ htawˆ hkanˍ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve aꞈ pa taw leh, yawˇ hui Aˍmeˍriˆkaˍ leh awˬ chawˇ hk'a te daꞈ ve mvuhˇmiˬ, Aˍmeˍriˆkaˍ maꞈ yaˇ htaꞈ hk'a chehˇ-a kuiˬ awˬ ti chi awˬ hk'e leh yawˇ hui Iˍraˍ chaw g'aˇ hteꞈ bawˆ keu piˇ chehˇ ve yoˬ ceˇ le. Hk'e te leh awˬ chi Jordan mvuhˇmiˬ awˬ ve, Jordan mvuhˇmiˬ awˬ cawˬ ve Aˍmeˍriˆkaˍ maꞈ yaˇ chehˇ kuiˬ awˬ ti awˬ Iˍraˍ bawˆ keu piˇ leh awˬ hk'e, Aˍmeˍriˆkaˍ maꞈ yaˇ shehˆ g'aˇ suhˍ k'oˆ leh awˬ hk'e awˬ hkawˇ g'a kaˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o, chi Iˍraˍ leh Aˍmeˍriˆkaˍ bawˆ daꞈ leh awˬ hk'e maꞈ yaˇ teˇ hpaˍ Aˍmeˍriˆkaˍ maꞈ yaˇ suh ve awˬ 17 g'aˇ gaˬ peuˬ ceˇ. Chi teˇ hkui suh ve awˬ hk'aw lo nyiˇ g'aˇ ve awˬ meh leh awˬ ha teˇ g'uiˬ tuˉ k'o hteꞈ tawˆ la-oˬ le. Yawˇ hui 25 hk'awꞈ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ leh awˬ hk'e 19 hk'awꞈ ve yaˇ miˇ ma chi Aˍmeˍriˆkaˍ maꞈ yaˇ nyiˇ g'aˇ yawˇ hui ve awˬ meh leh awˬ ha teˇ g'uiˬ tuˉ k'o awˬ hk'e chi internet hk'aw maˍ laˇ ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o hk'e peuˬ leh awˬ hk'e leh, g'aˇ hteꞈ oˇ hk'e te leh bawˆ keu chehˇ ve yoˬ. Naˉ neˬ le hk'e yawˇ hui Iran bawˆ a laˇ ve a pa taw leh, Hormuz iˉ kaˆ g'uiˬ k'a k'awehꞈ awˬ ve te toˇ te laˬ chehˇ ve naˍ maˇ taˆ ve huiˉ sha hpawˇ teˇ g'aˇ kaꞈ heuˆ e leh awˬ, huiˉ sha hpawˇ teˇ hkeh k'o yawˇ hui Iran bawˆ ve a heuˆ leh aˬ miˍ toꞈ leh awˬ iˉ kaˆ hk'awꞈ htoꞈ loꞈ e te chehˇ ve, oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Hk'e k'o awˬ hk'e leh awˬ chi hk'e yoˬ k'oˆ leh k'awꞈ caˉ leh awˬ hk'e leh bawˆ daꞈ hehˇ tuˬ ve yoˬ k'oˆ a ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'aˬ hk'e k'awꞈ hpehꞈ la naˍ maˇ suh le. Yawˇ hui chi teˇ hkui awˬ k'awꞈ taˍ bawˆ daꞈ chehˇ a ve aꞈ teˇ chi nyi gaˬ-oˬ. Hk'e te leh awˬ chi teˇ hkui America maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ, chi huiˉ sha hpawˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ, chi mvuhˇ hpe hk'oˆ te leh naˍ, oˇ ve caꞈ poˬ aˬ naˍ maˇ keu tuˬ ve caꞈ poˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehˇ peuˬ a piˇ ve le. Yawˇ hui chaw maꞈ bawˆ leh awˬ naˍ maˇ peuˬ a laˇ k'o, oˇ kaˬ lo ca jehˇ leh naˍ maˇ keu ve maˇ te-o. Naˉ neˬ le teˇ pawˆ teˇ mvuhˇ hpe hk'oˆ te leh naˍ maˇ keu kuiˬ caꞈ poˬ te teˇ caˉ te leh awˬ hk'e oˇ maꞈ bawˆ ve caꞈ poˬ aˬ naˍ maˇ keu piˇ ve naˉ neˬ le. Oˇ hk'e le ve naˍ maˇ keu ve caꞈ poˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ hk'a biˇ peuˬ piˇ a ve yoˬ ceˇ. Hk'e te chi teˇ pawˆ caꞈ poˬ hk'oˆ ceh tiˉ bawˆ ve maˇ heˆ heˆ te leh awˬ hk'e miˬ tawˍ kuiˬ hk'oˆ kaꞈ America maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ k'ai leh awˬ bawˆ tcuh tuˬ ve yoˬ. Oˇ hk'e k'oˆ a ve yoˬ le. Iran chi awˬ hk'e leh oˉ k'oˍ heh jaˇ leh yawˇ hui hkawˇ maˇ na, yawˇ hui chaw nuclear laꞈ caˉ te tawˆ a laˇ k'o awˬ hk'e leh maˇ hpehꞈ-o. Naˉ neˬ le oˇ hk'e ve a pa taw leh America a suˉ yaꞈ tawˍ ve naˉ neˬ hk'e k'o k'awꞈ caˉ leh awˬ bawˆ daꞈ heh k'ai tuˬ le naˍ maˇ heˆ leh America Iran bawˆ g'aˇ e leh oˇ kaˬ lo te naˍ le hk'aˬ hk'e naˍ, hk'aˬ hk'e hpehꞈ la tuˬ kaꞈ maˇ suh le. Iran kaꞈ yawˇ hui laꞈ caˉ teˇ g'uiˬ te leh faˇ ve awˬ hk'a biˇ cawˬ heꞈ ve law le. Oˇ hk'e ve a pa taw leh k'awꞈ caˉ leh law nyi a leh awˬ lawn suhˍ a laˇ-o k'awꞈ htoꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'e te leh awˬ teˇ pawˆ ngaˬ hui chi teˇ hkui FIFA miˬguiˬ hk'oˆ awˬ World Cup le bawˇ suhˍ hteˆ eˍ daꞈ ve awˉ hk'awꞈ teˇ pawˆ ve chi awˬ hk'e July ha pa 19 nyi peuˬ aˉ ve suhˉ nyi htaˇ le nyiˇ naˍ liꞈ ngaˬ hui geh awˬ k'o, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ te awˬ k'o suhˉ nyi nyiˇ naˍ liꞈ htaˇ yawˇ hui hteˆ eˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Spain leh awˬ Argentina le hteˆ eˍ daꞈ ve awˬ hk'aw lo Spain awˬ hk'e leh nyiˇ goˇ te leh g'aˇ e ve yoˬ le. Argentina awˬ moˍ awˬ hk'aw lo k'o awˬ hk'e leh oˇ Messi k'oˆ ve bawˇ suhˍ hteˆ cheu jaˇ ve paˇ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ moˍ maˇ g'aˇ lawˬ le. Spain awˬ moˍ g'aˇ ve yoˬ. Hk'e te leh awˬ Spain mvuhˇmiˬ yaˇ k'oꞈ e leh oˇ kaˬ lo yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ awˬ ve Spain mvuhˇmiˬ awˬ ve jawˇmawˇ leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ nyiˇ laˬ g'aˇ yawˇ hui bawˇ suhˍ hteˆ paˍ law haꞈ leh pawehˇ te piˇ ve naˉ neˬ le. Yawˇ hui oˇ hk'e ve htaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Ha lehˬ jaˇ ve naˉ yawˇ hui miˬguiˬ hk'oˆ awˬ chi bawˇ suhˍ hteˆ eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw yawˇ hui naˍ baꞈ te g'a leh le. Hk'e k'o chi teˇ hkui hk'aˇ hteˆ la ve awˬ moˍ teˇ moˍ le le aꞈ kaꞈ tuˉ k'o fu kuiˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Chi hk'awꞈ paˉ awˬ hk'e leh le yawˇ hui laꞈ shawˍ piˇ ve fu piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ naˍ baꞈ teˇ awˬ Spain, naˍ baꞈ nyiˇ awˬ Argentina, naˍ baꞈ shehˆ awˬ England g'a ve ceˇ. Hk'e te leh awˬ hk'aˬ hk'e taw taw caꞈ oˇ ve bawˇ suhˍ hteˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˬ leh meuˇ hteˆ kuiˬ awˬ naˉ neˬ le oˇ ve teˇ kehˆ k'oˆ ve meuˇ hk'awˇ oˇ ve lehꞈ maꞈ lehꞈ maꞈ hpfuhˇ hk'aˬ e taw taw k'ai le k'oˆ k'o, yawˇ hui chi FIFA ve awˬ hk'aw lo taˇ maˇ ve awˬ dollar hpfuhˇ mehˍ le. 32970 ceˇ mehˍ le. Chi lehꞈ maꞈ teˇ maiˍ ve mehˍ. Lehꞈ maꞈ teˇ maiˍ ve oˇ ve awˬ hk'e maˇ hpfuhˇ a caˇ suhˍ k'o awˬ hk'e leh 1453 ceˇ. Lehꞈ maꞈ teˇ maiˍ ve chaw ca dawˇ kaꞈ maˇ tawˆ le. Hk'e te ngaˬ hui 30000 k'oˆ k'o leh ngaˬ hui kaꞈ kanˉ te ve teˇ hk'awꞈ oˇ kaꞈ 30000 hpaˇ 40000 hk'e ceh g'a ve naˉ neˬ le. Teˇ hk'awꞈ ma kanˉ te tuˬ ve bawˇ suhˍ hteˆ tuˬ ve lehꞈ maꞈ teˇ maˬ hpfuhˇ e. Hk'e te leh awˬ teˇ pawˆ oˇ veuˬ a leh teˇ caˉ veuˬ a leh teˇ pawˆ k'awꞈ hawˇ caˇ ve chi awˬ hk'e leh, dollar nyiˇ laˬ hk'a gaˬ taˆ e ve ceˇ mehˍ le. Lehꞈ maꞈ teˇ maiˍ ve aꞈ. Hk'e k'o oˇ bawˇ suhˍ hteˆ kuiˬ awˬ chi kaˬ le yawˇ hui oˇ g'uˇ suhˍ nyi paˍ awˬ kaˬ lehˉ awˬ meuˇ paˍ hk'awꞈ nawˉ meuˇ paˍ oˇ hk'e cawˬ ve le. Hk'e VIP room k'oˆ ve awˬ shu caˇ tuˬ dawˬ tuˬ kaꞈ ca yuˬ k'oˍ la leh nawˬ hk'a dehꞈ nyi leh awˬ eˇ seˇ seˇ hk'a dehꞈ mui leh nyi g'a ve sha hteˇ lonˉ teˇ g'uiˬ naˉ neˬ le oˇ hk'e mui nyi g'a ve oˇ ve oˇ hk'e le ve teˇ g'uiˬ leuˉ leh leuˉ leh awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve ceˇ mehˍ le. Hk'e k'o chi oˇ hk'e taw taw hk'a gaˬ awˬ hpfuhˇ taˆ e ve ceˇ, awˬ leh meuˇ, awˬ leh meuˇ naˉ neˬ le hk'e ve aꞈ pa taw leh ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ chi, ngaˬ hui mvuhˇmiˬ awˬ ca hteˆ la kaꞈ, ngaˬ hui chehˇ kuiˬ awˬ ca hteˆ la kaꞈ, ngaˬ hui kaꞈ ca nyi maˇ g'a le. Yawˇ hui lehˬ maꞈ hpfuhˇ awˬ hpfuhˇ hk'aˆ jaˇ ve aꞈ pa taw leh, hk'e k'o oˇ suˆ k'oˆ ve le, teˇ moˍ teˇ moˍ teˇ moˍ ehˉ awˬ moˍ ehˉ teˇ g'uiˬ oˇ hk'e te eˍ daꞈ htaˇ kaꞈ, dollar hkawꞈ chi aꞈ te leh dollar teˇ hinˉ hk'a gaˬ ceˇ mehˍ le. Oˇ hk'e taw taw oˇ ve chi awˬ hk'e leh chi awˬ leh meuˇ hteˆ htaˇ maˇ heˆ naˉ neˬ le. Oˇ awˬ moˍ ehˉ awˬ moˍ ehˉ teˇ g'uiˬ hteˆ htaˇ, oˇ hk'e ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Bawˇ suhˍ hteˆ ve po htawˇ teˇ hpaˍ k'o awˬ hk'e leh sho e leh le, oˇ Argentina awˬ moˍ sho e leh awˬ hk'e oˇ yawˇ hui mvuhˇmiˬ awˬ paˍ le leh mvuhˇmiˬ yaˇ pa htuˇ aˉ ve mawˇ tawˆ mawˇ oˇ ve dawˆ baˬ ve kanˉ teˇ g'aˇ dawˆ baˬ ve oˇ hk'e teˇ g'aˇ hk'a biˇ k'awꞈ tawˆ la ve mehˍ le. Yawˇ hui chi awˬ hk'e leh bawˇ suhˍ hteˆ eˍ daꞈ ve aꞈ hpu oˇ ve hpu te leh awˬ hk'e teh a ve naˉ neˬ le. Yawˇ hui chi teˇ moˍ g'aˇ tuˬ ve k'oˆ k'o oˇ teˇ moˍ oˇ hk'e ve te leh awˬ hk'e leh hpu te leh eˍ daꞈ ve teˇ hpaˍ sho e ve aꞈ pa taw leh yawˇ hui nyi hk'aˇ maˇ suh leh naˉ neˬ le oˇ hk'e te dawˆ ve saˍ daˆ pyaˆ ve naˉ oˇ hk'e ve teˇ g'aˇ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o awˬ hk'e leh daiˬ luˬ jiˇ te paˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ maˇ hteˇ cawˇ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ ve k'oˆ leh kaꞈ laiˉ ceuˬ tawˆ la ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui chi bawˇ suhˍ hteˆ ve FIFA World Cup naˉ neˬ le chi tuˉ k'o awˬ peuˬ tehꞈ suhˍ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh yawˇ hui chi FIFA hpaw pawehˇ te htaˇ chi awˬ hk'e leh neˇ haiˬ Saˍtanˍ oˉ k'oˍ pui ve liꞈ hkawˇ teˇ g'uiˬ oˇ ve awˬ ha teˇ g'uiˬ laiˉ maˍ ve oˇ hk'e ve te ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hoˆ pawehˇ tuˬ maˇ heˆ sheˍ le. Yawˇ hui awˬ leh meuˇ bawˇ suhˍ hteˆ leh awˬ kaˍ lehˉ awˬ naˍ liꞈ teˇ hkawehˇ hk'e jehˇ tcuh ve le. Yawˇ hui awˇ chi ngaˇ miˬ niꞈ hteˆ peuˬ leh awˬ kaˍ lehˉ awˬ peuˬ leh oˇ kaˬ lo Justin Bieber hk'e yawˇ awˬ hk'e leh bon ve liꞈ hkawˇ naˉ neˬ le Hallelujah k'oˆ ve G'uiˬsha htaꞈ tcuh mvuh k'oˆ ve liꞈ hkawˇ aꞈ k'a ve hk'e o chaw miˬguiˬ hk'oˆ laiˉ g'aˇ awˬ shehˉ g'aˇ awˬ laˬ g'aˇ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ aꞈ g'a k'ai ve naˉ neˬ le liꞈ hkawˇ k'a ve awˬ hk'aw lo hk'e te leh awˬ Jesus love you k'oˆ Yeˍsuˆ nawˬ htaꞈ haꞈ ve k'oˆ ve liꞈ teˇ g'uiˬ kaꞈ bvuhꞈ tawˆ la ve yoˬ le. Oˇ hk'e ve hk'e k'o chi henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve chaw teˇ hpaˍ k'o hk'e leh bawˇ suhˍ hteˆ kuiˬ awˬ laˬ ve chaw teˇ g'uiˬ aꞈ chi ha lehˬ bon hkawˇ liꞈ peꞈ ehˉ teˇ g'uiˬ le oˇ hk'e ca yuˬ piˇ ve naˉ neˬ le. Oˇ hk'e ve teˇ g'uiˬ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Chi hk'e k'o hk'e peu eˬ leh awˬ chi bawˇ suhˍ hteˆ paˍ teˇ g'uiˬ teˇ mvuhˇmiˬ teˇ mvuhˇmiˬ laˬ ve maˇ shuˍ daꞈ le. Yawˇ hui teˇ hpaˍ k'o sho kaꞈ g'aˇ kaꞈ hkui tcuhˉ teh a leh awˬ hk'e yawˇ hui awˬ moˍ teˇ geh chi hk'e te k'uˉ daꞈ leh bon lawˬ ve bon tcuhˇ mvuh ve chi teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ hui lehˬ Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ shehˍ hpaˇ hpehꞈ ve aꞈ k'oˆ tuˬ yawˇ hui maˇ yaꞈ taw naˉ neˬ le chaw yaˇ chi chaw chi ma ma ve mehˆ g'uˇ suhˍ oˇ hk'e te leh awˬ hkui tcuhˉ teh leh bon lawˬ ve bawˇ suhˍ hteˆ paˍ teˇ g'uiˬ henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve chi hk'e ve teˇ hpaˍ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Ngaˬ hui chi hk'e leh nawˬ hui Facebook hk'oˆ kaꞈ bawˇ suhˍ hteˆ ve awˬ lawn tiˉ tawˆ la tuˬ ve yoˬ le. Nyi a leh awˬ hk'e leh awˬ lawn ehˉ teˇ g'uiˬ yawˇ hui hk'e k'o Spain chi awˬ hk'e leh aˬ htoꞈ ma te leh yawˇ hui awˬ moˍ g'aˇ e le k'oˆ k'o teˇ hpaˍ bawˇ suhˍ hteˆ paˍ k'o hk'e bon yaˇ kaꞈ cawˬ ve, Muslim kaꞈ cawˬ ve yoˬ mehˍ le. Hk'e k'o awˬ kaˍ awˬ nu hpaˍ shaˍ oˉ k'oˍ pui ve aꞈ kaꞈ laiˉ g'aˇ cawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o chi yawˇ hui chaw naˆ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ meh vaˬ le. Yawˇ hui yawˇ ve awˬ meh g'aꞈ ngaˬ k'awꞈ leuˆ e laˇ law. Hk'e te leh yawˇ hui Spain awˬ moˍ ve bawˇ suhˍ hteˆ ve maˍ paˍ awˬ hoˉ lonˉ chi awˬ hk'e leh bon yaˇ law k'oˆ ma. Bon yaˇ yawˇ liꞈ bvuhꞈ ve aꞈ kaꞈ ngaˬ kaꞈ k'awꞈ shehˇ kuiˬ aꞈ jaw law le. Aˬ htoꞈ ma te kaꞈ ceˇ G'uiˬsha maˇ cawˬ k'oˆ leh teꞈ tcuhˉ awˬ bon maˇ cawˬ k'oˆ a ve law le. Yawˇ G'uiˬsha yonˍ ve awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ aꞈ pa taw leh awˬ bawˇ suhˍ hteˆ ve maˍ paˍ naˉ neˬ le yawˇ aꞈ pa taw leh Spain awˬ moˍ naˍ baꞈ teˇ g'aˇ ve aꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui awˬ hoˉ naˬ chi kaꞈ a yeˇ uiˍ jaˇ le. Awˬ hoˉ naˬ G'uiˬsha g'aˇ va ve G'uiˬsha shaˍ ve chaw k'o hk'e leh awˬ hawˉ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ le G'uiˬsha tsuhˇ uiˍ tsuhˇ mvuh piˇ ve aꞈ kaꞈ g'a mawˬ ve yoˬ le. Chi ve henˇ yuˬ tuˬ daꞈ ve teˇ hpaˍ awˬ lawn aꞈ k'oˆ maˍ laˇ ve le bawˇ suhˍ hteˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo peuˬ leh teˇ maˬ le. Neˇ hui Laˇ oˍ yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ Htaiˇ miˬ awˬ chehˇ ve aꞈ pa taw leh suhˍ kuiˬ suhˍ cawˇ ve sha tiꞈ taˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hpehꞈ mehˍ. Ngaˬ hui kaꞈ Htaiˇ miˬ awˬ chehˇ jaw ve yoˬ le. Hk'e te leh, Htaiˇ miˬ awˬ chaw le awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ ve kaˇ laˇ teˇ g'aˇ k'o taˍ uiˍ jaˇ k'oˆ ma le. Ngaˬ hui Htaiˇ chaw maˇ k'oˆ le, ngaˬ hui kaˇ laˇ teˇ g'aˇ k'o cheu ve hpu cawˬ ve oˇ hk'e dawˇ ve k'oˆ ma le. Oˇ ve teˇ g'aˇ nawˬ hui kaˇ laˇ dawˇ leh kaꞈ le taˇ yoˬ. Laiˉ ceuˬ laiˉ ceuˬ ve ပြဿနာ nawˬ hui Htaiˇ miˬ awˬ nawˬ hui kaꞈ g'a kaˇ tuˬ ve yoˬ le. Chi teˇ hkui Htaiˇ miˬ oˇ Hpu hkehˇ awˬ laˇ tsuhˇ g'uiˬ naˉ neˬ le iˉ kaˆ hehˉ geu kuiˬ laiˉ ceuˬ oˇ hk'e kuiˬ awˬ le chi Switzerland mvuhˇ miˬ awˬ ve kaˇ laˇ teˇ g'aˇ chaw le oˇ teˇ chi awˇ hk'awꞈ ve yaˇ paˍ ehˉ teˇ g'aˇ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve naˉ neˬ le oˇ hk'e te ce k'oˆ ma awˬ e kaꞈ yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve awˬ hk'e leh awˬ e kaꞈ laˬ ve hk'e te leh, yeˇ niˇ maˇ awˬ chawˇ meuˍ daꞈ ve suhˍ daꞈ meuˆ daꞈ tuˬ te ve naˉ oˇ hk'e awˬ chawˇ te daꞈ ve peuˬ leh awˬ ha kaꞈ teˇ geh htawꞈ oˇ hk'e te leh, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve a k'o, yaˇ paˍ ehˉ oˇ ve a iˉ kaˆ lawehˇ ve maˍ laˇ k'oˆ ce k'oˆ ma le. Kaˇ laˇ oˇ ve hpaˇ tcuh yaˇ paˍ ehˉ tcuh ve a le iˉ kaˆ lawehˇ ve maˍ laˇ k'oˆ leh iˉ kaˆ lawehˇ ve maˍ ve te leh oˇ yaˇ paˍ ehˉ a le naˍ mvuhˇ naˍ taweh te te piˇ ce k'oˆ ma, hawˉ hk'aˆ paˍ hawˉ hk'aˆ paˍ ehˉ a naˉ neˬ le nawˬ hui hk'aˬ kaꞈ lo te ve nawˬ hui kaꞈ suhˍ tuˬ ve yoˬ le maˇ k'oˆ maˍ laˇ g'a. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'e yaˇ paˍ ehˉ chaw teˇ pawˆ tiˉ awˬ e a k'oˆ piˇ leh awˬ e kaꞈ awˬ vuiˬ cawˬ ve paˍ liˇ teˇ g'aˇ taiˍ leh teˇ pawˆ naˆ tsuhˇ yeˬ awˬ ca seˆ seˆ ve naˉ neˬ le yaˇ paˍ ehˉ tcuh naˍ mvuhˇ naˍ taweh te piˇ a ve oˇ hk'e ve a seˆ seˆ leh chi teˇ hkui tuˉ k'o oˇ Switzerland ve chi kaˇ laˇ kaꞈ a yeˇ yuˬ teh oˬ ce, a yeˇ yuˬ teh oˬ hk'e k'o, chi ve a nyi ve teˇ htaˇ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ laˬ ve chaw teˇ g'uiˬ kaˇ laˇ k'oˆ ve a teˇ hpaˍ k'o le chaw mvuhˇ miˬ awˬ yehˬ kaꞈ maˇ cawˬ, yehˬ hpfuhˇ kaꞈ piˇ maˇ g'a leh laiˉ ceuˬ ve pa haˉ cawˬ ve chaw teˇ g'uiˬ oˇ chi mvuhˇ miˬ yehˬ ehˉ chi hk'e ve hk'aw k'ai leh awˬ hk'e yawˇ hui ca chehˇ a ve le. Oˇ hk'e ve a pa taw leh awˬ baˬ mvuhˇ miˬ ve chaw laˬ k'o kaꞈ nawˬ hui daꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ ve naˉ neˬ le, daꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ ve, maˇ daꞈ ve chaw kaꞈ cawˬ ve a pa taw leh nawˬ hui laꞈ haˉ mehˆ suhˍ mawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hui a taˉ yoˬ tehꞈ oˇ hk'e k'oˆ leh awˬ hk'e suhˍ laˇ ve yoˬ le. A suhˉ htaˇ kaꞈ yaˇ miˇ ehˉ teˇ chi hkawꞈ g'aˇ ve teˇ chi hkawꞈ hk'awꞈ e ve le oˇ ve kaꞈ hawˬ tehˬ awˬ hk'aw suhˍ k'ai leh Htaiˇ maˇ k'oˆ ehˉ a, oˇ hawˬ tehˬ hk'aw suhˍ k'ai leh awˬ hk'e oˇ dawˆ pehˍ leh awˬ hk'e chi oˇ ve hk'aw keu leh a g'awˆ baˉ, yaꞈ k'aw jaˇ g'awˆ baˉ laˇ ve le. Yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve a dawˆ pehˍ leh awˬ hk'e yawˇ k'oˆ ve awˬ hk'e leh le oˇ ve hpaˇ cehꞈ na leh oˇ ve kaꞈ kaˇ laˇ paˍ yoˬ mehˍ le awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ laˬ ve chaw yoˬ. Oˇ hk'e te leh na nyi piˇ ve chi yaˇ miˇ ehˉ chi yawˇ huiˉ nehˬ awˬ hk'e leh hawˬ tehˬ hk'aw loꞈ e leh naˆ tsuhˇ chi yaˇ maˆ suhˍ hk'e ve hkawˇ yehˬ le yawˇ hui dawˬ ve tzuhˬ teˇ g'uiˬ dawˬ ve hkawˇ yehˬ oˇ hk'e te dawˬ leh awˬ hk'a geh zuhꞈ peuˬ leh a, yaˇ miˇ ehˉ chi k'oˆ ce k'o ma ngaˬ a shaꞈ maˇ biˇ sheˍ ve teˇ chi hiˉ hk'awꞈ maˇ biˇ sheˍ ve nawˬ ngaˬ chi hk'e te k'oˆ leh a nawˬ hpu baꞈ hpu ngaˇ sehˉ maˇ piˇ laˇ k'o hk'e leh ngaˬ hui a soˉ yaꞈ taˍ ya oˇ hk'e k'oˆ laˇ leh awˬ hk'e yawˇ kaꞈ g'a dawˆ pehˍ ve oˇ hk'e k'oˆ ve ceˇ kaˇ laˇ paˍ oˇ ve le hk'e k'o, chi ve a k'oˆ ve chi awˬ tehˬ awˬ na le naˍ maˇ heˆ leh yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve kaꞈ le a shaꞈ maˇ biˇ ve k'o laiˉ hk'e leh hk'aˬ te chaw Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇ miˬ awˬ k'o lehˬ a yeˇ yuˬ ve yoˬ le. Yawˇ hui haꞈ daꞈ leh a teˇ geh ca zuhꞈ e ve kaꞈ maˇ k'oˆ, teˇ chi hiˉ hk'awꞈ awˬ hawˉ ve k'o lehˬ ca taiˍ k'o lehˬ awˬ pa awˬ e ca taiˍ k'o hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ, yaˇ miˇ maˇ k'oˆ, a yeˇ g'a yuˬ hkanˍ ve naˉ neˬ le. Oˇ hk'e ve a shaꞈ maˇ biˇ ve yaˇ paˍ ehˉ geh ca zuhꞈ e puiˉ k'o kaꞈ oˇ a shaꞈ biˇ ve yaˇ miˇ ma oˇ ve a yeˇ yuˬ ve le. Chaw teˇ miˬ awˬ k'o piˇ meuˆ jiˇ jaˇ ve naˉ neˬ le. Oˇ ve pa haˉ lonˉ hpehꞈ ve naˉ neˬ le, ပြဿနာ lonˉ hpehꞈ ve naˉ neˬ le chi hk'e ve a. Hk'e k'o yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve chi oˇ hk'e k'oˆ leh ca heˍ ve le naˍ maˇ heˆ leh kaˇ laˇ paˍ oˇ ve chi awˬ tzuhˬ laiˉ ceuˬ g'awˆ caˇ leh bvuhˆ leh yaˇ miˇ ehˉ oˇ ve a dawˆ pehˍ leh awˬ hk'e oˇ hk'e ca g'awˆ baˉ piˇ ve naˍ maˇ sheˍ. Hk'e k'o chi ve a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ baˬ mvuhˇ miˬ awˬ laˬ ve kaˇ laˇ teˇ g'uiˬ yaˇ miˇ maˇ k'oˆ hawˉ hk'aˆ maˇ k'oˆ nawˬ hui taˇ taˍ uiˍ yawˇ hui a le oˇ hk'e tehꞈ suhˍ laˇ ve le. Nawˬ hui a henˇ yuˬ g'a tuˬ ve awˬ pon k'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Teˇ hpaˍ k'o tuˉ k'o hk'a dehꞈ heuˆ leh a shu yawˇ ve miˇ yaˇ, a shu yawˇ ve awˬ hpawˇ hk'a shuˍ hk'a dehꞈ heuˆ leh ga piˇ ve caˍ piˇ taw piˇ puiˉ ve yehˬ shehˍ hpaˇ oˇ ve oˇ hk'e kaˇ laˇ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui mehˆ suhˍ hk'a mawˬ hk'a peu-eˬ chaw chaw daꞈ maˇ heˆ tehꞈ oˇ ve a suhˍ tcuh gaˇ leh hto maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ le. Peuˬ leh le Htaiˇ miˬ awˬ chi, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chaw yaˇ ceˇ, hehˆ paˍ mvuhˇ miˬ chaw yaˇ teˇ g'aˇ le yawˇ a g'a ga piˇ paˍ Htaiˇ ma, Htaiˇ ma k'o ehˉ teˇ g'aˇ yawˇ hui chi awˬ hk'e leh le chi tawˇ pa haˉ te k'o ngaˬ na miˇ bon baˬ kaˆ baˬ hpaw-a ve, tawˇ pa haˉ te k'o naˉ neˬ le ngaˬ ve awˬ meh ngaˬ ve baˬ awˬ kaˆ oˇ hk'e ve yawˇ hui chaw hk'aˬ hk'e awˬ ca yuˬ g'a ve naˍ maˇ shiˍ ceˇ. Hpu heˍ caˇ paˍ oˇ ve chaw oˇ โทรศัพท์ te ve naˉ, oˇ nawˬ chi ve baˬ hpaw-a ve maˇ heˆ laˇ k'oˆ k'o, tawˇ pa haˉ te ngaˬ ca na laˇ k'o g'a na miˇ bon, nawˬ baˬ kaˆ baˬ hpaw-a ve maˇ heˆ laˇ, nawˬ ve a kaˆ chi hk'e maˇ heˆ laˇ, nawˬ ve baˬ a kaˆ chaw pa haˉ cawˬ ve law ma, nawˬ chi hk'e chi hk'e hpehꞈ ve law hk'e k'o, nawˬ hpu keu-a ve chaw awˬ hk'e leh maˇ seˆ maˇ chaˆ g'a naˉ neˬ le nawˬ teˇ ceuˬ ceuˬ shu heˍ caˇ ve a g'a hkanˍ la hk'e k'o nawˬ ve hpu oˇ ve chi yuˬ leh awˬ hk'e a kaˆ chi ve chi ve a lawehˇ peu laˇ, ngaˬ hui hk'a dehꞈ k'awꞈ g'aꞈ caˍ nyi leh shu htoꞈ maˇ g'a tuˬ te laˇ k'oˆ leh, teˇ hpaˍ g'aˇ-oˬ ve chaw awˬ tehˬ awˬ na dawˇ ve ceˇ, yawˇ ve awˬ meh kaꞈ โทรศัพท์ kaꞈ hk'e k'o mehˆ seˆ peu laˇ ve kaꞈ baˬ hk'awꞈ ve a hk'a shuˉ-ehˍ te leh oˇ hk'e te keu laˇ ve a pa taw leh yawˇ hui baˬ hk'awꞈ ve dawˇ leh teˇ hpaˍ-oˬ hpu k'awꞈ lawehˇ peu piˇ ve naˉ neˬ le yawˇ hui ve a kaˆ awˬ hpu maˇ mehˉ tuˬ oˇ hk'e te leh hpu heˍ caˇ ve law ceˇ, yawˇ hui g'aꞈ caˍ nyi leh awˬ hk'e hk'awꞈ nawˉ te paˍ chaw hehˆ paˍ yaˇ law ceˇ, chi teˇ hkui tuˬ htaiˇ ve paˍ liˇ teˇ yawˇ hui a yuˬ g'a leh awˬ hk'e leh a yeˇ yuˬ chehˇ-oˬ ceˇ. Hk'e-oˬ chi ve a nyi ve teˇ yanˇ htaˇ nawˬ hui ngaˬ hui Aˍmeˍriˆkaˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'o office a le chi a yeˇ uiˍ ve awˬ lawn caˉ daꞈ leh k'o โทรศัพท์ maˇ te k'oˆ ma, yawˇ hui liꞈ te leh awˬ hk'e shaˍ daiˇ awˬ gaˬ la ve yaꞈ hk'aˇ nawˬ hui htaiˇ mehˍ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ k'ai naˍ maˇ shiˍ. Hk'e k'o k'oˆ gaˇ ve chaw, nawˬ hpu hk'aw โทรศัพท์ te laˇ leh nawˬ baˬ yaꞈ-e ve chi hk'e oˇ hk'e k'oˆ leh hpu lawehˇ peu-a k'oˆ leh โทรศัพท์ hk'aw ca te ve awˬ taˇ yoˬ naˉ neˬ le nawˬ awˬ to k'ai leh nawˬ ve baˬ awˬ hk'aw loꞈ-e leh hk'a dehꞈ ca na-e leh awˬ hk'e leh, hk'e leh te tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e suhˍ laˇ ve yoˬ le. Peuˬ leh awˬ chi teˇ hkui le nehˉ hui piˇ chaw miˬ awˬ na hpawˇ maˇ maꞈ yaˇ leh paw law maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ maˇ bawˆ daꞈ-oˬ k'oˆ leh awˬ hk'e g'aˇ hteꞈ jehˬ daꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e k'o paw law kaꞈ yawˇ hui aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ hk'e le yawˇ hui kuˬ paiˍ loˇ laˆ hk'oˆ naˉ neˬ yawˇ hui ve mvuhˇmiˬ k'oˆ leh oˇ hk'e te shawˍ laˇ, oˇ hk'e k'o hk'e leh yawˇ hui maˇ maꞈ yaˇ leh cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ tuˬ te te-a k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ jehˬ daꞈ ve, jehˬ daꞈ chehˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hk'a peu-eˬ sha hpawˇ cawˇ leh chaw paˆ uˉ pawˇ sha hpawˇ cawˇ leh tuˬ awˬ hk'e leh jehˬ daꞈ chehˇ maˇ g'a sheˍ ceˇ. Yawˇ hui awˬ kaˬ lehˉ awˬ hk'e leh peuˬ laˬ htaˇ kaꞈ a nyi hk'awꞈ nyi, a nyi hk'awꞈ htaˇ g'a taˍ leh awˬ, oˇ ve haiˬ geˬ taˍ bawˇ tuˬ nyi chehˇ k'oˆ le haiˬ geˬ ve sha hpawˇ cawˇ ve k'oˆ leh hehˆ paˍ awˬ kaˬ lehˉ awˬ te piˇ leh jehˬ piˇ ve naˉ neˬ le chi ma a suˉ yaꞈ chi teˇ hkui k'oˆ kaˇ maꞈ yaˇ leh awˬ, maˇ maꞈ yaˇ tuˬ cawˇ daꞈ hawꞈ daꞈ-oˬ ve, a shu yawˇ awˬ ti awˬ ti k'oˆ leh oˇ hk'e te uˉ peunˍ ve awˬ ti piˇ-a ve le hk'e k'o, laˬ shuˍ ve a ma g'a k'awꞈ hk'awꞈ piˇ-a ve hk'e k'o chi teˇ hkui yawˇ hui paw law mvuhˇmiˬ yawˇ hui paw law uˉ peunˍ ve hk'aˬ te ve hk'aˬ te ve k'oˆ ve a, oˇ hk'e te leh maˇ geh awˬ lawˬ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh sha hpawˇ cawˇ leh sha hpawˇ tuˬ maˇ cawˇ heꞈ naˉ neˬ le yaꞈ hk'aˇ nyi paˇ nyi hpawˇ g'aˇ hteꞈ jehˬ daꞈ chehˇ ve k'oˆ ve htaꞈ g'a suhˍ ve yoˬ le. Piˇ chaw miˬ awˬ na hpawˇ awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. July ha pa 15 nyi htaˇ Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ le oˇ ve haw loꞈ k'oˍ, oˇ ve haw loꞈ k'oˍ lonˉ, haw loꞈ k'oˍ maˇ heˆ, hui sha hpawˇ lonˉ oˇ ve caꞈ hk'eu luˬ-e leh le, caꞈ hk'eu luˬ-e leh oˇ iˉ kaˆ awˬ k'aw tcuh jehˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh iˉ kaˆ chi hui sha hpawˇ awˬ hk'aw loꞈ-e leh chaw iˉ kaˆ k'a pehˍ, iˉ kaˆ k'ai ve chi awˬ hk'a peu-eˬ oˇ kaˬ lo chaw tcuh-a ve awˬ 70 g'aˇ ceˇ. Indonesia mvuhˇmiˬ awˬ le hk'e te leh awˬ, chi Indonesia iˉ kaˆ hpawˇ ve maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ chaw suh chaw na ga paˍ teˇ g'uiˬ laˬ leh awˬ keh shehˍ yeˇ awˬ moˍ naˉ neˬ gaˬ leh awˬ, oˇ ve a ga tawˆ piˇ ve chaw 50 g'aˇ tuˉ k'o, hk'e leh a shaꞈ teꞈ leh yawˇ hui ga tawˆ g'a ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ 20 g'aˇ chaw mehˉ a sheˍ te leh suh na teꞈ naˍ maˇ suhˍ g'aˇ hteꞈ g'aꞈ ca chehˇ sheˍ tehꞈ g'a suhˍ ve yoˬ le. Peuˬ leh awˬ July ha pa 20 nyi htaˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'uiˬ lehˬ maꞈ maˇ cawˬ hk'aw loꞈ la ve teˇ g'uiˬ miˬ tcuhˉ miˬ leh awˬ le chi aˉ vaˬ geh awˬ, aˉ vaˬ maꞈ yaˇ geh awˬ yawˇ hui Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ lehˬ maꞈ maˇ cawˬ cawˬ te leh loꞈ la ve k'oˆ leh, yawˇ hui hk'aˇ yawˇ hui ca k'oˆ la leh awˬ, July ha pa 20 nyi htaˇ 35 g'aˇ peu-oˬ ceˇ hk'e te leh peu leh awˬ, July 13 nyi htaˇ k'o awˬ hk'e leh, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ aˉ vaˬ maꞈ yaˇ teˇ caˉ te leh 29 g'aˇ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ k'awꞈ peu piˇ a ve ceˇ. Peu leh awˬ, July 7 nyi htaˇ k'o awˬ, chi hehˆ paˍ fu hiˍ caˇ paˍ awˬ moˍ hk'aw kanˉ te ve teˇ g'aˇ yuˬ g'a leh awˬ, 192 g'aˇ ceˇ le, aˉ vaˬ maꞈ yaˇ yuˬ leh awˬ hk'e hehˆ paˍ k'awꞈ aꞈ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui mvuhˇmiˬ yaˇ yawˇ hui aꞈ k'awꞈ aꞈ piˇ ve hk'e k'o, chi 2026 hk'awꞈ awˬ hk'aw, January te leh chi teˇ hkui suhˍ ha pa hk'a gaˬ naˉ neˬ le, teˇ ha pa te leh suhˍ ha pa teˇ hkoˇ hk'a gaˬ chi hk'a peu-eˬ 1037 g'aˇ ceˇ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ le oˇ chaw ma mvuhˇmiˬ paˉ awˬ loꞈ la ve naˉ neˬ le lehˬ maꞈ maˇ cawˬ cawehˬ te leh, aˉ vaˬ maꞈ yaˇ k'awꞈ yuˬ leh teˇ pawˆ oˇ hehˆ paˍ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ ve ceˇ, chaw teˇ hinˉ hpaˇ oˬ ceˇ mehˍ le. Peu leh awˬ 2020 hk'awꞈ te leh awˬ 2026 hk'awꞈ ngaˇ hk'awꞈ hpaˇ awˬ kaˍ awˬ lo, aˉ vaˬ mvuhˇmiˬ awˬ teˇ caˉ te leh loꞈ la ve hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw yaˇ chi, hiˉ meunˍ leh hiˉ hiˉ leh awˬ ha k'awˇ chi nyiˇ g'aˇ ceˇ. Oˇ hk'e ve teˇ caˉ te leh awˬ nawˬ k'awꞈ hk'awꞈ piˇ a ve le. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ hk'aˬ nyiˇ hiˉ g'aˇ hk'aˬ nyiˇ meunˍ g'aˇ k'awꞈ ca chehˇ a sheˍ naˍ maˇ suhˍ le, ma mvuhˇmiˬ awˬ teˇ kaꞈ peu teˇ kaꞈ naˉ chaw k'awꞈ hk'awꞈ peu piˇ ve chaw hiˉ meunˍ hpaˇ oˬ ceˇ le. Chi hk'e g'a suhˍ ve yoˬ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ chaw hk'e chaw maˇ jaˇ leh kanˉ te caˇ kuiˬ kaꞈ maˇ cawˬ, oˇ bawehˆ g'a kaꞈ kanˉ te kuiˬ maˇ cawˬ ceˇ. Caˇ tuˬ dawˬ tuˬ ca yuˬ k'oˍ ve kanˉ oˇ hk'e ve ceh g'a te ve k'oˆ maˬ le. Chaw maˇ jaˇ leuˉ jaˇ leh yawˇ hui kanˉ piˇ maˇ g'a ve naˉ mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'aˇ oˇ hk'e tehꞈ g'a suhˍ ve yoˬ le. Peuˬ leh yaˇ nyiˉ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ maˇ chaw leh yaˇ nyiˉ maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ sheˍ law mehˍ le. Chi hk'e te July ha pa 18 nyi htaˇ kaꞈ ceˇ le. Chi hawˉ hk'aˆ mvuhˇmiˬ yaˇ oˇ bawˆ daꞈ kawꞈ le, mvuhˇmiˬ yaˇ naˆ suhˍ heuˆ e ve ceˇ le, nyiˇ g'aˇ suh ve yoˬ ceˇ. Oˇ kaˬ lo chaw Dimawso, yaˇ nyiˉ mvuhˇmiˬ Dimawso myoˇ nehˬ dawˇ ngaˬ hkaˇ k'oˆ kuiˬ awˬ te awˬ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Peuˬ leh chi hehˆ paˍ leh Philippines iˉ kaˆ awˬ miˬ tcuhˉ awˬ hk'aw lo, chi hehˆ paˍ maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ laˬ leh oˇ Philippines, Philippines ve maꞈ yaˇ hui sha hpawˇ lonˉ teh kuiˬ awˬ paˇ awˬ le hk'a peu-eˬ hiˉ g'aˇ oˇ haw loꞈ k'oˍ te leh laˬ leh hui caˉ te leh laˬ leh oˇ awˬ ha ca htawnˍ la ve. Oˇ hk'e te leh awˬ hk'e Philippines maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ chi awˬ taˇ te k'oˆ leh, haw loꞈ k'oˍ ehˉ tcuh leh awˬ hk'e, hui caˇ ehˉ tcuh leh awˬ hk'e ca k'oˆ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ chi hehˆ paˍ maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ chi Philippines maꞈ yaˇ teˇ g'aˇ oˉ k'oˍ aꞈ teˇ hk'e peuˬ teˇ hk'e dawˆ hpehˇ leh, yawˇ hui ve hui caˇ kaꞈ dawˆ paˆ laˇ ve ceˇ. Chi ve aꞈ, caˉ daꞈ leh tuˉ k'o Philippines ve awˬ hoˉ awˬ naˬ teˇ g'aˇ chi hk'e maˇ te cawˇ k'oˆ leh awˬ hk'e leh oˇ hk'e k'oˆ piˇ a ve aꞈ g'a mawˬ ve. Yaꞈ hk'aˇ hehˆ paˍ hpawˇ hpeꞈ sheˇ ve aꞈ maˇ mawˬ sheˍ ceˇ le. Chi miˬ tcuhˉ miˬ leh, chaw teˇ hkui teˇ hkui pyaˆ taˍ naˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma te le k'oˆ k'o, Philippines teˇ g'uiˬ, Japan teˇ g'uiˬ chi awˬ hk'e leh America hpawˇ chehˇ leh America ga piˇ ve aꞈ pa taw leh hehˆ paˍ chaw yawˇ maˇ dawˇ cawˇ ve naˉ oˇ ve aꞈ kaꞈ teˇ caˉ te leh, oˇ hk'e te hpehꞈ la ve yoˬ le. Teˇ hkui teˇ hkui pa haˉ hpehꞈ hk'e jaˇ ve yoˬ le, oˇ miˬ tcuhˉ miˬ leh. Peuˬ leh July ha pa 15 nyi ceˇ mehˍ le, Ngui Saoˍ, Ngui Saoˍ kaˇ cheˬ k'oˆ ve chaw ma mvuhˇmiˬ awˬ hk'e chi laˇ tcuhˉ laˇ shaˆ g'uiˬ awˬ paˇ awˬ shu ca geuˆ kuiˬ awˬ te awˬ chi haw awˬ hteuˍ naˉ neˬ le, haw awˬ hteuˍ chaw tawˆ la leh oˇ kaˬ lo yehˬ yaˇ k'a yaˇ oˇ kaˬ lo chehˇ a ve chaw aꞈ, oˇ ve te yawˇ haw chi yawˇ hui haiˬ a laˇ k'o le, chaw aꞈ hk'a mawˬ ve aꞈ yawˇ nyiˉ oˇ ve aꞈ hkui sheh naˆ pehˍ naˉ neˬ le. Oˇ hk'e te leh 28 hk'awꞈ ve hawˉ hk'aˆ paˍ teˇ g'aˇ, 21 hk'awꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ leh 6 ha pa ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ suh ve ceˇ. Oˇ kaˬ lo ceh haw naˆ piˇ leh le, hk'e te leh, 3 hk'awꞈ ve yaˇ ehˉ teˇ g'aˇ k'o hk'e pfuhˍ tehˉ k'u hteh ve ceˇ. Chi pfuhˍ tcuhˆ peuˬ naˉ neˬ le, pfuhˍ tcuhˆ peuˬ hteh leh suhˉ yoˬ. Naˆ tsuhˇ gu piˇ chehˇ ve yoˬ. Chi hk'e ve a pa taw leh chi, nawˬ hui heh puiˉ hk'aw ca haˉ puiˉ kaꞈ maˇ k'oˆ le, chi haw chehˇ kuiˬ awˬ ti k'o, nawˬ hui aˬ miˍ hk'a dehꞈ tuˉ a taꞈ ceˇ, aˬ miˍ suhˍ tuˉ a maˇ k'oˆ iˉ oˇ ve, aˬ miˍ hk'a dehꞈ ceh leh, aˬ miˍ g'aˇ hteꞈ toꞈ chehˇ k'o, haw paˇ awˬ maˇ laˬ ceˇ peuˬ leh, nawˬ hui aˉ paw k'o hk'aw cawˬ ve caˬ hk'a teˇ g'uiˬ, caˬ suhˍ teˇ g'uiˬ, aˉ paw suhˍ teˇ g'uiˬ, htaꞈ ngehˆ hk'e ve htaꞈ ngehˆ hk'e ve, aˉ lehꞈ hk'e ve, oˇ hk'e ve ca teh a puiˉ k'o, awˬ hk'e leh hk'a dehꞈ awˬ shaˉ maˇ tawˆ e, yawˇ hui awˬ shaˉ maˇ nuˬ g'a tuˬ ve hk'a dehꞈ htiˆ keu a ceˇ. Maˇ heˆ k'o, oˇ hk'e le ve awˬ shaˉ g'a k'o, yawˇ hui laˬ leh caˇ tuˬ teˇ g'uiˬ ca yuˬ, caˇ la k'o, nawˬ hui a haw awˬ htehꞈ k'o chaw naˆ pehˍ la ve naˆ nehˬ le. Oˇ hk'e k'oˆ leh sha tiꞈ piˇ a ve a g'a mawˬ ve yoˬ le. Peuˬ leh, July ha pa 20 nyi, cheˇ 20 nyi htaˇ, maˇ maꞈ yaˇ leh yaˇ chaw maꞈ yaˇ leh kaˍ k'oꞈ yeˉ maꞈ yaˇ teˇ paˉ awˬ chehˇ a leh, maˇ chaw maꞈ yaˇ leh bawˆ daꞈ ve, oˇ liˇ keˇ kawˬ leh meˇ lehˆ paˍ k'oˆ kuiˬ awˬ ti awˬ ceˇ mehˍ le. Maˇ chaw maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ suh maˇ ve hpaw e paˍ kaꞈ cawˬ ve, yuˬ g'a paˍ kaꞈ cawˬ ve, maˇ ve laꞈ caˉ teˇ g'aˇ kaꞈ yuˬ g'a ve yoˬ ceˇ. Yaˇ chaw maꞈ yaˇ peuˬ leh, July ha pa 16 nyi k'o, awˬ hk'e leh yawˇ hui maˇ hpawˇ ve meuꞈ keu suhˍ le, seˆ caˇ mvuhˇ k'o meuꞈ keu suhˍ nyiˇ suhˍ ve hehˉ le. Yawˇ hui nyi, oˇ ve a kaꞈ yawˇ hui awˬ hoˉ a kaꞈ te leh awˬ hoˉ kaꞈ te leh awˬ hk'e hk'a peu eˬ 20 g'aˇ suh ve yoˬ ceˇ. July ha pa 16 nyi htaˇ kaꞈ le, yaꞈ nyi hk'a gaˬ bawˆ, teˇ hkui hk'a gaˬ bawˆ daꞈ chehˇ sheˍ ceˇ mehˍ le. Yaˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ sheˍ law. Peuˬ leh India mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ, mvuhˇ yeˬ laˬ leh awˬ hk'e leh yehˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ e, caˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ e ve, awˬ hk'e k'o jeꞈ nehˆ kaꞈ hkui tcuhˉ k'o hk'a gaˬ le. Oˇ, mvuhˇmiˬ yaˇ teˇ g'uiˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ te, oˇ hk'e hkui tcuhˉ k'o hk'a gaˬ te leh awˬ hk'e iˉ kaˆ htoꞈ e ve a g'a mawˬ ve yoˬ, tuꞈ hkanˍ jaˇ ve yoˬ ceˇ le. Peuˬ leh awˬ iˉ kaˆ htoꞈ ve chi awˬ hk'e leh teˇ kaˬ le le kaꞈ le hpehꞈ chehˇ law mehˍ. Hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve yawˇ hui iˉ kaˆ aˬ miˍ te tuˬ ve oˇ ve a, iˉ kaˆ uiˍ jaˇ laˇ leh yawˇ hui chi awˬ k'awꞈ yeˬ kaˍ taˍ naˉ nyi le oˇ ve a, yawˇ hui hpaw baˬ piˇ a leh awˬ hk'e teˇ pawˆ chi nehˉ hui maˇ mvuhˇmiˬ, hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ ve iˉ kaˆ chaw maˇ mvuhˇmiˬ awˬ yaꞈ la ve a pa taw leh le, oˇ kaˬ lo naˇ hkaˇ ve sho e liꞈ miˇ a, yaꞈ nyi hk'a gaˬ oˇ kaˬ lo awˬ paˇ awˬ keu naˇ hkaˇ sho e liꞈ miˇ k'oˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ a le, mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ g'uiˬ g'aˇ hteꞈ iˉ kaˆ htoꞈ chehˇ heꞈ ceˇ mehˍ. Oˇ kaˬ lo shaˍ maˉ ti a ve, caˬ ti a ve teˇ g'uiˬ, awˬ kaˍ awˬ nu laiˉ ceuˬ ti a ve teˇ g'uiˬ kaꞈ chi teˇ hkui hk'a gaˬ kaꞈ iˉ kaˆ htoꞈ chehˇ sheˍ ceˇ. July ha pa hiˉ nyi htaˇ taˍ leh awˬ, nawˬ hehˆ paˍ mvuhˇmiˬ awˬ te caˉ te leh awˬ yaꞈ la ve iˉ kaˆ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ le. Peuˬ leh awˬ, oˇ, hkaˇ mvuhˇmiˬ hpaˇ kaˆ shehˉ duˇ kuiˬ, shehˉ duˇ kuiˬ awˬ ti awˬ, ve awˬ naˉ nyi le awˬ ti awˬ kaꞈ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ iˉ kaˆ g'aˇ hteꞈ htoꞈ chehˇ sheˍ leh awˬ hk'e teˇ pawˆ shehˉ duˇ kuiˬ awˬ ti haˉ k'oˍ hk'aw kaꞈ le iˉ kaˆ biˇ leh oˇ kaˬ lo miˬ paˆ te ve, yaꞈ nyi hk'a gaˬ awˬ shehˆ g'aˇ kaꞈ oˇ shehˉ duˇ paˍ shehˆ g'aˇ miˬ paˆ te iˉ kaˆ uiˍ leh naˉ nyi le oˇ hk'e te leh awˬ miˬ paˆ te ve shehˆ g'aˇ mehˉ a heꞈ ceˇ maˇ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ ca maˇ mawˬ sheˍ ceˇ le. Peuˬ leh ngaˬ hui maˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'e leh July ha pa 19 nyi k'o awˬ hk'e leh chi awˬ e lonˉ dawˬ awˬ shaˉ suˆ ceuˬ ve awˬ pa oˇ htaˇ bon chaˇ awˬ shaˉ k'oˆ ve le shu, yawˇ hui leh awˬ hk'e hk'a peu eˬ k'o 11 g'aˇ heˆ le shu a, oˇ ve yawˇ hui a, dawˆ pehˍ piˇ ve naˉ nyi le awˬ nyi a te leh a zaˍ niˍ neˉ k'oˆ leh awˬ hk'e maˍ tuˇ raˆ, maˍ tuˇ raˆ awˬ nyi naˉ nyi le kaˇ laˇ hkawˇ k'o awˬ hk'e, oˇ hk'e te leh awˬ, July ha pa 19 nyi htaˇ taˆ maˇ ve naˉ nyi le awˬ tehˬ k'o awˬ hk'e te, awˬ e lonˉ yawˇ chi teˇ hkui awˬ ma yuˬ haw a piˇ leh maˇ heˆ k'o yawˇ suhˉ ve hk'aw yuˬ leh oˇ yawˇ awˬ pa chi dawˇ nawˇ tuˬ te a kuiˬ naˉ nyi le suhˉ ve hk'aw ca teh piˇ ve, oˇ hk'e te ve naˉ nyi le yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ awˬ e lonˉ maˇ hpehˇ tawˆ piˇ sheˍ ve a pa taw leh k'ai maˇ gaˬ hk'e te leh oˇ teˇ nyi a, yaꞈ goˍ ve awˬ pa htoˇ aˉ ve chaw teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ ve le saˍ daˆ pyaˆ ve hk'aw leh saˍ daˆ pyaˆ ve naˉ nyi le maˇ maꞈ yaˇ maˇ la kuiˬ maˇ chehˇ kuiˬ awˬ te a, oˇ hk'e ve pa htoˇ aˉ ve teˇ g'uiˬ kaꞈ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh awˬ peuˬ leh awˬ July 19 nyi awˬ hk'aw lo awˬ hk'e maˇ maꞈ yaˇ chi awˬ hk'e leh, oˇ venˇ shehˆ venˇ ceˇ, oˇ ve Yaˍhkaiˍ mvuhˇmiˬ aˬ. Yaˍhkaiˍ mvuhˇmiˬ venˇ shehˆ venˇ aˬ, aˬ miˍ suhˍ hpehˇ keu laˇ ve aˬ pa taw leh aˬ, hk'e leh chaw hk'a peu-eˬ k'o ngaˇ g'aˇ suh leh aˬ, yawˇ hui hpaꞈ toˍ teˇ g'uiˬ kaꞈ te leh aˬ, hk'a peu-eˬ 29 g'aˇ chi awˬ hk'e leh aˬ miˍ suhˍ heuˆ ve yoˬ ceˇ. Awˬ ti oˇ teˇ kuiˬ aˬ, Tauˍ koˆ miˇ oˆ, Maꞈ iˍ miˇ oˆ, hk'e yaˇ kawehˆ nyiˇ shehˆ oˇ kaˬ lo k'o hk'e leh, chi jet fighter k'oˆ ve maꞈ bawˆ ve caꞈ poˬ te leh aˬ, aˬ miˍ suhˍ shehˆ ha paˍ oˬ ve naˉ neˬ le shehˆ suhˍ hpehˇ keu laˇ ve ceˇ. Peuˬ leh aˬ, taˍ tawehˇ venˇ k'oˆ kuiˬ k'o hk'e leh ngaˇ pawˆ ceˇ mehˍ le, oˇ maꞈ bawˆ ve caꞈ poˬ te leh ngaˇ pawˆ ca bawˆ la ve ceˇ. Peuˬ leh awˬ hk'e mvuhˇ hpeuꞈ paˉ k'o poˆ naˇ coˇ k'oˆ kuiˬ Yaˍhkaiˍ mvuhˇmiˬ awˬ yoˬ naˉ neˬ le. Oˇ kaˬ lo kaꞈ paˍ oˬ shehˆ ha ve aˬ miˍ suhˍ nyiˇ suhˍ ca hpehˇ keu la ve yoˬ ceˇ le. Yaˍhkaiˍ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ maˇ gawˬ sheˍ law mehˍ le, g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ sheˍ law, aˬ miˍ suhˍ hpehˇ ve ca te chehˇ sheˍ law mehˍ. Peuˬ leh aˬ, Cheˇ piˍ nehˬ haˉ hkaˇ k'oˆ ve Cheˇ mvuhˇmiˬ haˉ hkaˇ venˇ awˬ hk'aw lo awˬ hk'e, oˇ, maˇ hpawˇ ve paˍ liˇ nyiˇ g'aˇ, paˍ liˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ caꞈ oˇ ve saiˍ kehˍ tcuhˇ leh tawˆ-e ve aꞈ, Cheˇ chaw kaˍ kawehꞈ yeˇ maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ lawˇ bawˆ piˇ leh, oˇ kaˬ lo yaꞈ k'aw k'aˉ awˬ ceh suh ve yoˬ ceˇ. Nyiˇ g'aˇ le chi awˬ July ha pa 17 nyi htaˇ yoˬ ceˇ. Peuˬ leh aˬ, oˇ, hkaˇ mvuhˇmiˬ eˇ dawˬ teˍ daˆ ceˇ, loˉ toˍ hk'aˆ k'oˆ kuiˬ awˬ paˇ awˬ hk'e piˇ chawˇ nyiˉ taˍ awˬ moˍ cawˬ ve ceˇ. Piˇ chawˇ nyiˉ taˍ, piˇ chawˇ nyiˉ chi awˬ hk'e leh le yawˇ hui chi maˇ maꞈ yaˇ hawˉ naˉ neˬ le yawˇ hui kanˉ te chehˇ ve peˍ tuˇ seˆ awˬ moˍ hk'e le te leh aˬ, piˇ chawˇ nyiˉ awˬ moˍ yawˇ hui ve taꞈ chi teˇ pawˆ hkanˉ chaw maꞈ yaˇ leh kaˍ kawehꞈ yeˇ maꞈ yaˇ pawˇ-a leh oˇ piˇ chawˇ nyiˉ taꞈ teˇ taꞈ bawˆ g'aˇ ve yoˬ ceˇ. July ha pa 17 nyi htaˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ leh maˇ mvuhˇmiˬ, Cheˇ mvuhˇmiˬ oˇ htaꞈ taˍ laˬ k'oˆ kuiˬ awˬ k'o awˬ hk'e leh maˇ maꞈ yaˇ awˬ yawˇ hui bawˆ g'aˇ oˬ ve, Cheˇ mvuhˇmiˬ oˇ htaꞈ taˍ laˬ ve aꞈ ngaˬ hui bawˆ g'aˇ oˬ ve, oˇ hk'e k'oˆ ve yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ, Cheˇ chaw kaˍ kawehꞈ yeˇ maꞈ yaˇ k'oˆ ve aˬ, bawˆ tuˉ k'o g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ sheˍ. Yaꞈ hk'aˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui hk'a peu-eˬ teˇ venˇ loˇ loˇ aꞈ yawˇ hui maꞈ yaˇ bawˆ g'aˇ ve maˇ heˆ sheˍ. Yawˇ hui k'oˆ k'o awˬ hk'e leh yawˇ hui maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve awˬ pon, yawˇ hui maꞈ yaˇ teˇ g'uiˬ nyi ma maˇ luˬ tuˬ awˬ g'aˇ cawˬ tuˬ ve awˬ pon yawˇ hui oˇ hk'e k'oˆ-a ve ceˇ. Oˇ hk'e k'oˆ-a ve tawˇ cehˬ hpehꞈ ve naˉ neˬ le awˬ tehˬ awˬ na yawˇ hui Cheˇ mvuhˇmiˬ htaꞈ taˍ laˬ ve aꞈ maꞈ yaˇ maˇ bawˆ g'aˇ sheˍ k'oˆ leh oˇ hk'e k'oˆ-a ve aꞈ g'a mawˬ ve k'oˆ gaˇ ve. Cheˇ mvuhˇmiˬ awˬ hawˉ teˇ taw kaꞈ le yawˇ hui oˇ ve g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ sheˍ ve aꞈ k'oˆ laˇ ve yoˬ le. K'oˆ maˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Peuˬ leh awˬ chi yaˇ mvuhˇmiˬ moˇ miˇ oˆ nehˬ k'oˆ kuiˬ teˇ hk'aˇ awˬ kaꞈ aˬ miˍ suhˍ ca hpehˇ keu la leh awˬ, 57 hk'awꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ leh awˬ, 56 hk'awꞈ ve yaˇ miˇ ma teˇ g'aˇ aˬ miˍ suhˍ heuˆ-e leh suh ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hui chi awˬ peuˬ leh awˬ hk'e July ha pa 6 nyi htaˇ k'o kaꞈ le oˇ ve mvuhˇmiˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ hk'aˆ hk'awꞈ k'awꞈ la leh awˬ teˇ pawˆ aˬ miˍ suhˍ naˆ heuˆ-e leh awˬ hk'e suh ve yoˬ ceˇ. Mvuhˇmiˬ yaˇ nyiˇ g'aˇ le yaˇ mvuhˇmiˬ awˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ bawˆ daꞈ chehˇ sheˍ. Aˬ miˍ suhˍ htaw kuiˬ k'o htaw oˇ hk'e te leh awˬ naˆ poˆ paˍ naˆ poˆ oˇ hk'e g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ sheˍ law le. Peuˬ leh awˬ a suhˉ htaˇ Faˍ laˇ venˇ Cheˇ mvuhˇmiˬ awˬ hk'aw lo oˇ ve chi cuˇ yiˍ maˍ yiˍ hpawˇ shaˉ naˆ awˬ kanˉ te chehˇ ve teˇ g'aˇ mehˇ ve k'oˆ ve yawˇ teˇ chi nyi gaˬ leh awˬ ceˇ. Oˇ yawˇ hui Faˍ laˇ venˇ bon yehˬ awˬ paˇ teˇ kaˬ awˬ hk'aw lo yawˇ ve awˬ suh ku-a g'aw oˇ kaˬ lo baˬ laˇ ve ceˇ. Awˬ to kaꞈ dawˆ pehˍ-a ve naˉ neˬ le, oˇ ve nyi-a nyi leh yawˇ veuꞈ ve aˉ poꞈ veuꞈ k'aˇ nyi leh oˇ ve hpaˇ law tehꞈ k'oˆ leh awˬ hk'e yawˇ hui chaˬ g'a ve yoˬ ceˇ. Yawˇ ve awˬ miˇ ma chi a nyi hk'awꞈ htaˇ Kaˍliˇ miˇ oˆ hpawˇ oˇ ve maꞈ hpehꞈ leh hpaw-e leh awˬ miˇ ma k'o a nyi hk'awꞈ htaˇ suh piˇ ve ceˇ. Hk'e k'o yaˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ ceh cawˬ-a ve ceˇ. Chi teˇ hkui awˬ pa g'aꞈ kaꞈ le maꞈ yaˇ k'awꞈ dawˆ pehˍ piˇ ve aꞈ pa taw leh awˬ, awˬ pa g'aꞈ maˇ cawˬ yaˇ ehˉ nyiˇ g'aˇ ceh cawˬ taˉ ve yoˬ ceˇ. Peuˬ leh awˬ hkaˉ mvuhˇmiˬ hkaoˍ laˬ hpu k'oˆ kuiˬ oˇ awˬ ti awˬ k'o le July ha pa 14 nyi htaˇ chi Dawˇ ce la leh le, yehˬ yaˇ k'a yaˇ hk'a peuˬ kaꞈ oˇ kaˬ lo se piˇ ve yoˬ. Chi hk'e k'o, hk'e leh mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Ngaˬ hui Manˇ mvuhˇ miˬ awˬ hk'aw lo Hkaˉ mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ bawˆ daꞈ chehˇ shiˍ, hk'e-o, Yaˇ mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ, Chiˇ mvuhˇ miˬ awˬ kaꞈ le, chi Saˍ gaˇ daˇ Manˇ mvuhˇ miˬ awˬ k'aw tcuh teˇ g'uiˬ awˬ kaꞈ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ shiˍ le. Mvuhˇ miˬ kaꞈ maˇ gawˬ shehˍ, ngaˬ hui shaˍ te shaˍ mvuhˇ yaˇ miˬ yaˇ teˇ g'aˇ tuꞈ hkanˍ jaˇ le. Hk'e k'o, chi teˇ hkui lehˬ, le yaꞈ g'oˍ viˉ awˬ kaꞈ teˇ hkui teˇ hkui chaw mehˉ ve cawˬ nyaꞈ tawˆ la ve mehˍ le. Hkaoˍ monˇ ca vuiˬ caˇ-e k'oˆ leh tawˆ-e ve kaꞈ, oˇ maꞈ yaˇ nyiˇ yuˬ leh shu nyiˇ yuˬ leh oˇ maꞈ yaˇ te kuiˬ awˬ hawˇ caˇ piˇ ve lo le. Oˇ hk'e hawˇ caˇ piˇ ve naˉ nyi le, chaw aꞈ yuˬ-a leh hk'e k'o, chaw aˉ yaˇ miˇ haˉ ca geuˆ k'oˆ leh k'ai-a ve, oˇ kaꞈ yaˇ miˇ ma kaꞈ chi teˇ hkui g'aˇ hteꞈ nyiˇ yuˬ leh maꞈ yaˇ te kuiˬ, oˇ hk'e te peu chehˇ law mehˍ le. Ve loˉ ve loˉ te kuiˬ awˬ hk'e k'o, nawˬ hui yaˇ teˇ g'uiˬ yaꞈ g'oˍ viˉ awˬ maˇ k'oˆ, awˬ kaˍ awˬ nu viˉ awˬ liꞈ ca henˇ tcuh chehˇ k'o g'aꞈ le, mvuhˇ hpeuꞈ a laˇ-oˬ g'aꞈ taˇ te toˇ le, taˇ te toˇ tcuh naˉ nyi le. Chi hk'e ve teˇ g'aˇ hteꞈ hpehꞈ chehˇ ve aꞈ g'a mawˬ ve yoˬ. Hk'e k'o, hk'e leh ngaˬ hui yaꞈ puiˉ awˬ hk'e leh le, chi ma-e ceh sheˍ le. Awˬ yanˇ kaꞈ chi ma-e ceh g'a ve aꞈ pa taw leh, hk'e k'o, ngaˬ kaꞈ awˬ lawn teˇ hpaˍ na leh awˬ hk'e leh k'awꞈ hto maˍ laˇ le. Bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Laˇ awˬ yanˇ teˇ g'aˇ le hk'aˬ htaˇ kaꞈ na chehˇ ve, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve bon uiˍ jaˇ mehˍ le. Teˇ g'aˇ le G'uiˬsha bon naꞈ piˇ, chehˇ sha cawˬ sha cawˬ piˇ, ca caˇ g'aꞈ caˇ kuiˬ G'uiˬsha bon naꞈ piˇ le. Yaꞈ puiˉ awˬ cawˬ kaꞈ lo awˬ hk'e chi ma ceh jehˇ sha mehˍ. Bon uiˍ jaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ